Bàla. Cuiridh bàla daoine agus beathaichean gu dol agus iad a' ruith às a dhèidh. Nise, mura h-eil eacarsaich a' tighinn ri do chàil, if it doesn't agree with you, a' tighinn ri do chàil, well, dh'fhaodadh gun canadh tu nach robh mòran feum ann am bàla. Ach chan eil sin idir fìor dhan fheadhainn a bhios a' cluich agus a' strì leis an fhear seo, am bàla-iomain. Tha iomain, no camanachd, stèidhichte gu domhainn ann an cultar nan Gàidheal. Geama luath do dhaoine fòghainteach. Ged nach robh mise cho fòghainteach ri sin nuair a dh'fheuch mi iomain a chluich sa bhun-sgoil. 'S an robh fios agad cuideachd gu bheil am facal iomain a' ciallachadh a bhith a' stiùireadh? Airson iomain a chluiche, shaoileadh tu gum bi e ann an sgìre Ghàidhealach, Bàideanach 's dòcha, Earra-Ghàidheal no Loch Abar fiù 's. Ach bu chòir do chiall innse dhut, your sense should tell you, bu chòir do chiall innse dhut nach bi mise tric far am bi dùil rium. Le deagh shlaic, with a good whack, le deagh shlaic, bhuail mi am bàla bho seo far a bheil mi ann am Baile Ùdainn cho fada ri Abhainn Chluaidh. Eu-coltach ri buidhnean eile, thòisich sgioba iomain nam ban a' cluiche an seo mus do thòisich sgioba nam fear ann an 2019. Agus fhad 's a tha mi gu bhith còmhla riutha airson seisean trèanaidh, 's i Alison NicFhearchair a bhios a' cumail ceann a' mhaide rium. Literally holding a stick to, keeping me in check. A' cumail ceann a' mhaide rium. Alison, dè tha cho sònraichte mu dheidhinn iomain dhutsa? Bha mi an sàs ann iomain bhon a bha mi nam nighean bheag le m' athair, agus 's ann air a bhith a' cluich iomain fad a bheatha. A-nis tha e rèitire, an sàs ann an Òban Camanachd roimhe seo. Tha mo bhràthair ann a' cluich airson Òban Camanachd, Daniel McVicar, agus mo bhràthair beag eile, Joseph, a' cluich airson Celtic. So mar sin tha e dìreach a bhith an sàs ann an teaghlach agam bhon a bha mi nam nighean bheag. Gu math pròiseil, tha mi a' smaointinn gu bheil an spòrs seo air, tha an coimhearsnachd, uile den choimhearsnachd a' gabhail pàirt ann, agus tha mi a' smaointinn gu bheil seo an rud as difrichte mu dheidhinn iomain gu ball-coise agus rudan eile a tha an sàs ann an Alba. Innis dhomh mu dheidhinn sgioba nam ban aig Baile Ùdainn. Tha iad air a bhith a' fàs nas làidire bhon uair gus an àm seo. Tha tòrr de na nigheanan gu math òg ach tha iad glè mhisneachail agus tha iad a' fàs nas làidire a h-uile seachdain. Tha iad dìreach làn toileachas agus tha iad glè keen a bhith a' cluich an geama. So mar sin, tha mi gu math moiteil a bhith a' cluich airson na sgioba seo a dh'aindeoin a bhith an tè as sine. Chan eil mi air cluich mòran, a bheil comhairle agad dhomh? Chan eil air a bhith a' cluich roimhe. Chan eil mòran. Dìreach cumaibh sùil air a' bhall agus cumaibh sùil air na daoine eile mun cuairt. Math fhèin. Thoir sùil air a' chaman seo. Nach grinn an obair a chaidh ann a bhith ga dhealbh 's ga chruthachadh. Tha iomadh pìos fiodh lùbte is lonaichte, bent and laminated, lùbte is lonaichte air a dhol an sàs ann. Abair obair sgileil. Ach an dùil am bi e sgileil nam làmhan-sa? Chan eil e soirbh dhòmhsa slighe a' bhàla a leantainn agus a thomhas. Chan eil fhios agam ciamar a tha am fear-camara ga dhèanamh. Is cinnteach gum faigh mi cothrom air aon bhuille cheart. Ah, bha siud na b' fheàrr. Uill, saoilidh mi gun do rinn mi adhartas bhon a bha mi sa bhun-sgoil co-dhiù. Ged nach eil fhios dè cho fada 's a dh'fheumas mi a bhith a' trèanadh airson geama slàn a chluiche cuide ri na bana-ghaisgich seo. Ach nan deigheadh faighneachd dhomh, cha b' e ruith ach leum. Dh'fhaodainn fhèin agus tu fhèin feuchainn air. Giome an joy.